އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ލޮލުގެ ވާހަކާގެ އަދު އަހަރުމެން ވިސްނާލާނީ ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޗެކް ކުރަނީ ކޭވެގެންތެ؟ ބައެއް ފަހަރު ވަރަށް ގިނަ މީހުން އައި ހޮސްޕިޓަލަކަށް ދާއިރު، އެރެން ގާތު ބުނާނެ ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޗެކް ކުރަން ބޭނުން. މިހެން ކޭވެގެންތެ ބުނަނީ. އެހެން ލޮލަށް ބޭސް އަޅާއިރު ލޮލަށް ކޭވާނީތެ އަދި ކޮންކަހަލަ ބިމާރިތަކެއްތެ މިހެން ބޭސް އަޅާގެން ޗެކް ކުރީމަ ޑިޓެކްޓް ވާނީ؟ މިއާ މެދު އަހަރުމެން އަދު ވިސްނާލާނީ. އެންމެ ފުރަތަމަ ބުނާނެޔޭ، މި އަޅާ ބޭސްތައް ވަކިވާނެ. ކުޑަ ދަރީނަށް ވިޔަ ބޮޑު މީހުންނަށް ވިޔަ މީތި އެކި ބައެއް ބޭސްތައް އެބަހަރި އޮއިންޓްމަންޓް ފޯމް އާނާނެ. ކުޑަ ދަރީނަށް، ވަރަށް ކުޑަ ދަރީނަށް ޔޫސް ކުރަނީ ނަމަ، މީތި ތިން ދުވަހު އަޅާލާގެން ތިންވަނަ ދުވަހު ޗެކް ކުރާއިރު އޭރެންގެ ރިފްރެކްޓިވް އެރަރެއް ޑިޓެކްޓް ކުރަން ކެރޭނެ. އަދި އޭރެންގެ ރެޓިނަލް ޕެތޯލޮޖީއެއް ވިޔަސް އަދި މިހާރު ހީކުރު އެގްޒާމިނޭޝަން އަންޑަރ އަނަސްތީސިއާ ކުރަން ވިޔަސް ކޭވީ ކުޑަ ދަރިޔަކު ރެޓިނާގެ ކޮންމެވެސް ކަމެއް އޮބޮއްޔަން ނެއްޔަން އޭޗެއް ބަލަން ބޭނުންވޭ. މިހެން އޮއިންޓްމަންޓް އަޅާލާގެން ޗެކް ކުރަން ކެރޭނެ. އެޔަކީ ވެސް މި ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން. އަނެކެއްޗަކީ ބޮޑު މީހެއް، މިހާރު ހީކުރު ކެޓްރެކްޓް ވެގެން އިވެލުއޭޝަން ކުރިޔަށް ވެސް އޭރެންނަށް ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޗެކް ކުރާނެ. އެހެން ބަލާއިރު ކެޓްރެކްޓްގެ ސްޓޭޓް އެކަނިއެއް ނޫން ފެންނަނީމަ އަދި އޭރެންގެ ރެޓިނާގެ ޕެތޯލޮޖީއެއް. ކޮންމެވެސް ރެޓިނަލް ޕްރޮބްލަމެއް އޮބޮއްޔަ މިހާރު ޚާއްޞަކޮށް ޑައިބެޓީސް މީހެއް ނަމަ، އެމީހެއްގެ ރެޓިނާގެ ޑައިބެޓީސާ ހުރެވާ މި ޑައިބެޓިކް ރެޓިނޯޕެތީގެ ކޮންމެވެސް ޗޭންޖެއް އޮބޮއްޔަން ނެއްޔަން މީޗެއް ޑިޓެކްޓް ކުރަން މަދަދު ކުރާނެ. އެހެންވީމަ މި ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން ކުރަން ވަރަށް ވެސް މުހިއްމަ ކަމެއް. ދެން އަނެކެއްޗަކީ މިހެން ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން ކުރާއިރު އެމީހެއްގެ ލޯ ފުސްކޮށް ފެންނާނެ. އޭޗަކަށް އަމުދުން ބިރުގަންނާކަށް ކަމެއް ނެތް. ކޭވެތެ އެކި ޑްރޮޕްސް އެބަހަރި މީތި އޭތީގެ ޑިއުރޭޝަން އޮފް އެކްޝަން އެރެންގެ މީތި ލާސްޓް ކުރާ ޓައިމިންގް ވެސް ފަރަގުވާނެ. ބައެއް ޑްރޮޕްސް ހުންނާނެ މި ފަހެއް ހައިގަޑިވާއިރު ވާޕަސް އެރެންގެ ނޯމަލް ވިޝަން އާނަ އެއްޗެތި. ބައެއް އައި ޑްރޮޕްސް ހުންނާނެ ފަސް ދުވަހު ނޫނީ ދެ ދުވަހު ވަޑިން ނޯމަލް އާނެ. އެހެން ބޭސް އަޅާގެން ލޯ ފުސްވީއޭ ކިޔާފަ އޭޗަކަށް އަމުދު ބިރުގަންނާކަށް ކަމެއް ނެތް. ކޭވެތެ ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ތަރައި ކުރަނީ ވެސް ކޮންމެވެސް ޕެތޯލޮޖީއެއް ކޮންމެވެސް ބިމާރިއެއް އޮބޮއްޔަން ނެއްޔަން ބަލަން ބޭނުންވޭ އެކަނި. އެހެން ވެގެންވެ އަމުދުން ބިރުގަނެގެން ނުވާނެ. އެހެންވީމަ، މިހާރު ހީކުރު އާދާގެ ގޮތަށް އަހަރުމެން ރެޓިނާ މިހިން ޗެކް ކުރަނީ ވީއޭ ޕްލަސް 90 ޑަޔޮޕްޓަރ ލެންސަކުން ސްލިޓް ލާމްޕުން ބަލާއިރު، ރެޓިނާ ފެންނާނެ. އޭޗެއްގެ އެންމެވެސް ޑައުޓެއް ނެތް. އެކަމަކު ފެންނައިރު ހުސް ސެންޓްރަލް ރެޓިނާ އެކަނި ފެންނާނެ. އެއީ އަހަރުމެންގެ މި ފަންޑަސް، އަހަރުމެންގެ އޮޕްޓިކް ޑިސްކް އެންޑް މެކިއުލާ އެކަނި ފެންނާނެ. އެހެންވީމަ ޕެރިފަރަލް ރެޓިނާގެ ވާ ޗޭންޖަސް މިސް އައުޓް ވާނެ. އެހެންވީމަ އަހަރުމެން ވަރަށް ވެސް މުހިއްމަ ކަމެއް މި ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން ކުރަން. ބޭސް އަޅާގެން ޗެކް ކުރީމަ އެކަނި ޕެރިފަރަލް ރެޓިނާގެ ހުރި ޗޭންޖަސް ވެސް ވަކި ކުރަން ކެރޭނެ. މިސާލަކަށް ބުނާނެ މިހާރު ވަރަށް ހައި މަޔޮޕިއާ މީހެއް، ވަރަށް ހައި ޕަވަރ އޮތް މީހެއް. އެމީހެއްގެ މި ޕެރިފަރަލް ރެޓިނާ ވަރަށް ވީކް ވާނެ. އޭރެންގެ ރެޓިނާގެ މިހާރު ޓިއަރ ވިޔަސް، ޓިއަރ ނޫނީ ލެޓިސް ޑީޖެނެރޭޝަން މިކަހަލަ ޗޭންޖަސް ހުންނާނެ. އޭޗެއް މިސް އައުޓް ނުވާނެޔޭ. އަހަރުމެން ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން ކޮށްގެން ބަލާއިރު އެކަނި މީޗެތި ޑިޓެކްޓް ވާނެ. އެހެން ވެގެންވެ ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޗެކް ކުރުމަކީ ވަރަށް ވެސް މުހިއްމަ ކަމެއް. ދެން އަހަރުމެން ވިސްނާލާނީ މި ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ކޮންކަހަލަ ބީމާރިތަކެއްތެ ޑިޓެކްޓް ވާނެ. އެންމެ ފުރަތަމަ ބުނާނީ ޑައިބެޓިކް ރެޓިނޯޕެތީ. އެއީ ޑައިބެޓިކް ރެޓިނޯޕެތީގެ ކުޑަކުޑަ ބްލީޑިން ވާން ޗާންސް އެބަހަރި. އިނިޝިއަލް ސްޓޭޖަސްގެ ޑޯޓް ހެމަރޭޖަސް، ދެން އެގެ ފަހުން މި ނިއު ވެސަލް ފޯމޭޝަން. މި ނިއު ވެސަލްސްއަކީ ވަރަށް ވެސް ފްރެޖައިލް އެއްޗެއް. އޭތި ބްލީޑިން ވަނީ ނަމަ ލޮލަށް، ކިޔާފި ވަރަށް ފްރެޖައިލް ނާރުތަކެއް މިހިރީ. އޭތި ބްލީޑް ވެއްޖެ ނަމަ ލޯ މި ވިޓްރަސް ހެމަރޭޖް ވާން ވެސް ޗާންސް އެބަހަރި. އަދި އެ ލޭޓަ ސްޓޭޖަސްއުން ވެޖެފް، އެއީ ވޭސޯ އެންޑޯތީލިއަލް ގްރޯތް ފެކްޓަރސް ރިލީސް ވެގެން މަކިއުލާގެ އެޑީމާ، އެއީ ލޯ ދުޅަވަން ވެސް ޗާންސް އެބަހަރި. އެހެން ވެގެން މި ރެޓިނަލް ޕެތޯލޮޖީސް މި ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން ކުރާއިރު މިކަހަލަ ޗޭންޖަސް ވިސްނާލާގެން މިއަށް ބޭނުންވާ ޓްރީޓްމެންޓް ކުރަން ކެރޭނެ. މިހާރު ހީކުރު ގްލޯކޯމާ. ގްލޯކޯމާއަކީ ކިޔާފިއޭ ސެންޓްރަލް ވިޝަނަކަށް އެންމެ ވެސް ތަކުލީފެއް ނުވާނެ. އެމީހެއްގެ 50 80 ޕަރސެންޓޭޖް މި ނަރވްސް ޑޭމޭޖް ވާއިރު، އެކަނި އެމީހަކަށް އަމިއްލައަށް ވިސްނަން ކެރޭނެ އެމީހެއްގެ ލޯ ފުސްވަމުން އާނަނީކަން. ކޭވެގެންތެ ގްލޯކޯމާގެ ކުރި މި ސެންޓްރަލް ވިޝަނަކަށް އެންމެ ވެސް ތަކުލީފެއް ނޯނާނެ. ޕެރިފަރަލް ވިޝަން، އޭރެންގެ ސައިޑް ވިޝަން މަދުވަމުން މަދުވަމުން އާސް އޭރެން ޓަނަލް ވިޝަނަކަށް ވާއިރު، އެކަނި އެމީހަކަށް އަމިއްލައަށް ވިސްނަން ކެރޭނެ އެމީހެއްގެ ލޯ ކަނުވަމުން އާނަނީކަން. އެހެން ވެގެން ވަރަށް ވެސް މުހިއްމަ ކަމެއް މި ގްލޯކޯމާގެ ޗޭންޖަސް ވެސް ކުރިކޮޅު ސްޓޭޖްގަ މި ޑިޓެކްޓް ކުރަން. އެހެން ވެގެންވެ ޚާއްޞަކޮށް މި ޑައިލޭޓެޑް ފަންޑަސް އެގްޒާމިނޭޝަން ކުރަން ވެސް ވަރަށް ވެސް މުހިއްމަ ކަމެއް. ކޭވެތެ އިނިޝިއަލް ސްޓޭޖަސްގެ މި އަހަރުމެން މިކަހަލަ މި ޑިސީސަސް ޑިޓެކްޓް ކޮށްގެން އެޔަށް ޓްރީޓްމެންޓް ކުރަނީ ނަމަ، ޕްރޮގްރެޝަން ނުވެ އެމީހެއްގެ ބަލާ ބެލުމަށް ނުވަތަ ފެންނަ ފެނުމަށް ވެސް އަހަރުމެންނަށް މި މަދަދު ކުރަން ކެރޭނެ. އޭރެންގެ ލޯ ކަނުނުވެ މަދަދު ކުރަން ކެރޭނެ. މިހިން ބަލާއިރު، ޑައިބެޓިކް ރެޓިނޯޕަތީ ޗޭންޖަސް ވިޔަސް، އޭޖް ރިލޭޓެޑް މެކުލަރ ޑީޖެނެރޭޝަން ވިޔަސް، ގްލޯކޯމާ ވިޔަސް، އަދި އޮޕްޓިކް ނާވް ޗޭންޖަސް ވިޔަސް، މި އޮޕްޓިކް ނިއުރޯޕަތީސް ވިޔަސް، އަދި ރެޓިނަލް ޑީޖެނެރޭޝަން ވިޔަސް، މި ރެޓިނަލް ކެންސަރެއް ވިޔަސް، ޕެރިފެރަލް ރެޓިނަލް ޑީޖެނެރޭޝަނެއް ވިޔަސް، ރެޓިނަލް ޑިޓޭޗްމަންޓް ވިޔަސް، އެހެން ބައެއް ވައްތަރު މި ރެޓިނަލް ޕެތޮލޮޖީސް އަހަރުމެންނަށް ވިޔަކުގެން އެޔަށް ބޭސް ކުރަން ކެރޭނެ. އެހެން ވެގެންވެ ޚާއްޞަކޮށް މި ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ވެސް ޓެސްޓް ކުރަނީ. އެހެންވީމަ ދެން ޕާރަކު އައި ހޮސްޕިޓަލަކަށް ދާއިރު، ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޓެސްޓް ކުރާއިރު، ލޮލަށް ނުފެނޭ އެހެން ހީކުރާކަށް ކަމެއް ނެތް. ލޮލަށް އޭތި ފެންނާނެ. ލޮލުގެ މި ބޭހުގެ އެފެކްޓް ދާއިރު، އޭތި އެރެންގެ ވިޝަން ކޯޗެއްތޯ އޮތީ އެހާ ވިޝަނެއް ވާޕަސް އާނާނެ. އެކަކު މީތި ޚާއްޞަކޮށް މިހިން ބޭސް އަޅާގެން ޓެސްޓް ކުރަނީ ވެސް ކޮންމެވެސް ރެޓިނަލް ޕެތޮލޮޖީއެއް އޮބޮއްޔަން ނެއްޔަން ބަލަން ބޭނުންވޭ. ދެން ބައެއް ހޮސްޕިޓަލްސް މިހާރު ފަންޑަސް ކެމެރާ ވެސް އެބަހަރި، ފަންޑަސް ފޮޓޯ ކިޔާގެން. އޭޗަކަށް ޑައިލޭޓް ކުރާކަށް ބޭނުމެއް ނުވޭ. އެކަކު މީތި އަހަރުމެން ޚާއްޞަކޮށް ޔޫސް ކުރަނީ މާސް ސްކްރީނިން. އެއީ ވަރަށް ގިނަ މީހުންނަށް މިހާރު ހީކުރު ޓެސްޓް ކުރަން އޮބޮއް. އެހެން ވެއްޖެ ހުރިހާ އެންމެނަށް ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން އެހެން ބަލާކަށް ޓޭމެއް ނޯންނާނެ. އެހެންވީމަ މި ފަންޑަސް ކެމެރާ ވަރަށް ވެސް ޔޫސްފުލް ވާނެ. އަމުދުން ޑައިލޭޓް ކުރާކަށް ކަމެއް ނެތް. އޭތި މުޅި ފަންޑަސް އޮތް ގޮތަށް މި ރެޓިނާ އޮތް ގޮތަށް ރެޓިނާގެ ފޮޓޯ ނެގެވޭނެ. ދެން އެނެކެޗަކީ މިހާރު ހީކުރު ޕްރޮގްރެޝަން، މިހާރު ހީކުރު ފުރަތަމަ ފަހަރު އެރެން އާއިރު ކޮންމެވެސް ބްލީޑިން އޮބޮއް. ދެން ޕާރަކު އާނައިރު ހަނދާނެއް ނޯންނާނެ. ކޭވެތެ ބައެއް ވަރަށް ގިނަ މީހުންނަށް ބަލާނެ. އެހެންވީމަ މި ޕަޓިކުލަރ މީހާގެ މިދުވަހު މިހިން ރެޓިނަލް ކަހަލަ ބްލީޑިން އޮބޮއް. ދެން ޕާރަކު އާއިރު މީތި ފްރެޝްކޮށް އާސް އޮތް އެއްޗެއް ނަން އޭޗެއް ނޭނގޭނެ. އެހެންވެގެން ޑޮކުމެންޓޭޝަން ޕާޕަސްއަށް ބޭނުންވެ ވެސް މި ފަންޑަސް ފޮޓޯސް ނަގާނެ. ކޭވެތެ ފުރަތަމަ ފަހަރު އާއިރު މިހާރު ހީކުރު މިސާލަކަށް ޑައިބެޓިކް ރެޓިނޯޕަތީގެ އިނިޝިއަލް ސްޓޭޖްގެ ޗޭންޖަސް އެބަހަރި، އެއީ ބްލީޑިން އެބަހަރި. ދެން ފަހަރަކު މިއާ 5 މަންތްސް ނުވަތަ 6 މަންތްސް ނުވަތަ 1 އިޔަރ ފަހުން އާނަނީ ނަމަ އަހަރުމެންނަށް އޭތި ވިޔަކުރަން ކެރޭނެ މީތި ފްރެޝް ޕެތޮލޮޖީއެއް ނަން އޮތީ ނޫނީ އޭތި ޕްރޮގްރެސް ވަނީއެއް ނޫނީ އެމިއާ ހީލްވަމުން އާނަނީއެއް އެމިއާ ބެޓަ އިމްޕްރޫވްމަންޓް ވަނީއެއް އެހެން ޑިޓެކްޓް ކުރަން މި ޕްރޮގްރެޝަން އެނަލައިސިސް ކުރަން ނުވަތަ ޑޮކުމެންޓޭޝަން ޕާޕަސްއަށް ބޭނުންވެ އަހަރުމެންނަށް މި ފަންޑަސް ފޮޓޯ މަދަދު ކުރާނެ. އެހެންވީމަ، ހީކުރަނީ ދެން ފަހަރަކު ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޓެސްޓް ކުރާއިރު، ކޭވެގެންތެ ލޮލަށް ބޭސް އަޅާގެން ޓެސްޓް ކުރަނީ، އަދި މިހިން ކުރާއިރު ލޮލަށް ކޭވާނީތެ، މިހިން ލޮލަށް ބޭސް އެލީމެ ފަހުން ކޮންކަހަލަ ބީމާރިތަކެއްތެ ޑިޓެކްޓް ވާނީ، މިއާ މެދު ވިޔަވެޖެ. ޝުކުރިއްޔާ.